Kkuh mpŭ kơ jih jang leh met wa khua mduôn, amôn adei leh anăn jih jang găp djuê ana anak Dega drei leh anăn drei čiăng hmư̆ hưn dah klei truh hlăm ti čar Yuăn mrô lơ 11 mlan êma thŭn 2025 anei. Kyua anăn drei čiăng thâo kral hlăm klei truh ti lăn čar ti Việt Nam dih. Kyua kơ lơ dua păn mlan êma thŭn 25, Tô Lâm ñu nao ti čar Nga. Yua kơ lơ anăn lĕ jing čar Nga ñu ngă ñu hdơr. Hruê kơ ñu mâo klei ngă kơ lăn čar ñu. Anăn anei truh kơ lơ 11 mlan êma jing mâo êa lip, jăn prŏng leh anăn pŭ kthel năm. Anăn jing mâo klei truh ti lăn čar Việt Nam. Jing msĕ si êlan, msĕ si êlan anăn jing msĕ si mčah čih êlan anăn. Ƀuh hlăm bruă Aê Diê ñu ngă. Anak mnuih tơdah ngă điêt, ñu lač lĕ chống phá nhà nước, ñu lač kơ anăn. Pô Aê Diê brei klei truh kơ diñu. Snăn ngă lĕ. Ñu amâo thâo ngă ôh. Tơdah anak mnuih blŭ kdơ̆ng amâodah ñu mă lăn ala drei, ñu mă pơk sang, ñu mă đang hma drei, ñu mă krư̆, ñu mă kđăl. Ƀuh msĕ si lơ 11 mlan năm. Ayŏng adei drei nao ti, nao ksŭng blah ti lĕ anăn ti să Čư̆ Kuñ anăn. Ñu lač lĕ ñu mă krư̆ digơ̆. Phá hoại ñu lač. Ñu lač kơ drei khủng bố. Anăn Aê Diê brei klei truh ti lăn čar ñu. Lu snăk klei truh ară anei anei. Tơdah mčah êlan anăn, ñu amâo mâo anôk êlan duah dơ̆ng ôh prăk ară anei. Kyuadah ñu duah Trump, Trump amâo pha prăk kơ ñu ôh. Việt Nam lĕ, ya mta klei truh kơ lăn čar ñu. Snăn lĕ, ñu akâo duah čar anei, ñu akâo duah čar dih, ñu mplư Mi, ñu mplư Prăng. Leh anăn snăn ngă lĕ. Mă prăk arăng leh leh. Leh snăn ngă lĕ. Ñu mưč kơ arăng, ñik kơ arăng. Snăn diñu ngă. Yua anăn yơh, hlăm êa lip, anăn lĕ, jing diñu dua čô jing djiê hĕ. Mčah tăm êlan, dôk găt tăm jing êlan mčah jing. Ñu săt lơ đĕt, anăn dôk anôk êlan anăn. Ơ, ƀuh yơh. Pă tĭt tăm yơh jing ñu tuh kĭč čhmăng, tuh kĭč ñu, ñu mkra êlan anăn. Êa kơ drŏng anăn. Ñu tuh pơtâo. Snăn ngă, dôk čơ kpal, dôk čơ ktang tăm yơh. Ơ, mơ̆ng Aê Diê brei klei truh. Drei dlăng msĕ si klei myang, klei ktang Aê Diê, anak mnuih amâo dưi khă ôh. Anak mnuih amâo dưi khă ôh. Samơ̆ mơ̆ng Aê Diê lač wĭt kơ diñu. Kyua anăn yơh kơ anak Aê, anak Dega drei. Drei čiăng yăl dliê kơ anak Dega drei. Drei ƀuh anak Dega drei. Msĕ si sang pŭ nao čư̆. Nao ur krao. Leh anăn drei yăl dliê truh kơ anăn dơ̆ng. Klei drei nao ur krao. Hrăm hŏng Kur. Kyua anăn drei ƀuh anak Dega lĕ. Drei ka khăp kơ lăn čar sĭt ôh. Drei ka khăp kơ ƀuôn sang drei sĭt ôh. Knŏng drei, tơdah drei khăp kơ ƀuôn sang drei sĭt. Ya mta klei truh kơ ƀuôn sang drei. Arăng krư̆, arăng kđăl. Drei nao akâo, drei nao duah, drei nao ur krao. Anăn yơh, klei arăng ƀuh, klei drei khăp kơ ƀuôn sang drei. Snăn ngă kơ lăn čar Kur. Anak Dega dôk ti čar Kur. Arăng amâo mâo ktư̆ juă msĕ si anak Dega dôk ti Việt Nam ôh. Arăng amâo mâo krư̆ kđăl đei ôh. Snăn drei nao ur, drei nao krao, drei nao duah. Snăn drei khăp đei ôh kơ ƀuôn sang drei, drei khăp điêt đĕč, drei khăp kơ arăng lu. Kâo dôk dlăng anak Dega drei. Sĭt anak Dega drei, klei tơ ñu khăp, ñu amâo khăp đei ôh. Prŏng đei ôh. Kơ klei hdĭp djuê ana anak Dega drei, ñu khăp kơ arăng prŏng snăk, hŏng kơ ñu khăp kơ ñu pô. Kơ dah ya mnơ̆ng mâo bruă, ñu mtrŭn săp, ñu iêu mthưr, nao ti lăn čar ti Việt Nam dih, anak Dega ti Việt Nam dih, čiăng ngă bruă anei, ai čiăng ngă bruă dih. Tơdah tal mâo klei truh kơ digơ̆, ti ñu mluk dlăng đŏ. Kâo mlei kâo prăk mah, tơdah drei brei prăk, gơ̆ kăn dưi mă leh. Kyua kơ dôk na Yuăn amâo brei mă. Drei nao kâo, drei nao duah, tal lĕ Lao, Kur, Yuăn hải ngoại. Drei nao mtam. Anăn drei ƀuh. Aê Diê kăn khăp leh klei drei ngă anăn. Aê Diê kăn ư leh. Sa Aê Diê mâo khăp leh, Aê Diê mâo ư drei ngă anăn leh. Mơ̆ng drei čiăng yua anăn leh, drei yua anak Đêga ti Việt Nam. Tal kơ mâo klei knap anăn, drei mâo lŏ čiăng dlăng kơ digơ̆ ôh. Anăn drei ƀuh klei anăn, anak Đêga drei. Drei dlăng lăng wĕ, mơ̆ yơh drei blŭ, drei luar, mơ̆ yơh drei blŭ hiu mčeh luar kơ drei pô. Mơ̆ng drei ngă mkŏ mjing, klei drei krŭ, leh drei ur krao. Ti Gia Lai hŏng Dak Lak anăn. Truh ară anei anak Đêga drei ƀu mâo klei sa ai, ti ƀu mâo sa klei mĭn ôh. Msĕ si mơ̆ng gơ̆ dôk ka mâo klei knap mñai, ti ñu čiăng mă ai tăm mĭn ti gơ̆. Tal kơ mâo klei truh anăn, msĕ ngă mluk thâo kral ti gơ̆ dơ̆ng ôh. Kăn lŏ čiăng ti gơ̆ leh. Drei duah. Drei khăp kơ ƀuôn sang drei. Tơdah drei čiăng kơ lăn čar drei. Drei mguôp sa ai, sa klei mĭn. Mi Prăng ñu mâo mluk si drei ôh, Mi Prăng. Arăng čiăng ru ih. Arăng čiăng brei klei nge kơ ih. Ih thâo mă. Ih ngă hŏng klei sĭt. Ih ngă hŏng klei kpă. Anăn drei srăng kra kơ ih. Ih thâo yơh. Amâo djŏ ôh. Ih ngă mă ti dih dua čô, ti anei tlâo čô, ti dih pă čô. Arăng amâo thâo ru ti ih ôh. Drei dlăng mă msĕ si Ukraina anei. Ih dlăng wĕ mta ti ih. Ih ti mĭn wĕ, ih ksiêm lĕ. Si ngă Mi lĕ, arăng mâo quyền lợi kơ arăng kơ arăng ru. Ih ƀuh yơh. Tơdah Ukraina amâo brei ôh Mi. Mă đất hiếm ƀăng lăn čar Ukraina anăn Mi amâo ru ôh. Mi amâo ru ôh. Ih dlăng mñŏ lĕ kơ dơ̆ng si gưl anei ôh Mi. Ih thâo yơh. Việt Nam Cộng Hòa. Tal Mi lui, Mi rút quân. Mi ƀuh leh. Ih thâo yơh. Leh phung tui Việt Nam Cộng Hòa anei. Yuăn hải ngoại anei. Mi ƀuh Tổng thống Ngô Đình Diệm. Ñu amâo čiăng blah đei ôh ti Hà Nội ti. Ñu amâo čiăng chống cộng sản ôh. Anăn Mi ƀuh. Leh năm 1963, arăng lật đổ Ngô Đình Diệm. Mi dôk dlăng, Mi thâo, Mi ƀuh. Sa Mi amâo mâo can thiệp ôh. Kyua kơ Mi ƀuh Ngô Đình Diệm amâo mâo chính thức chống cộng sản ôh. Dua, leh arăng lật đổ Ngô Đình Diệm. Arăng mă Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Nhu. Dŭm ayŏng adei Ngô Đình Diệm, arăng tử hình sa ai. Mi mĭn dah mlih hĕ Ngô Đình Diệm. Tiếp khua mkăn ngă. Ñu mâo klei thay đổi. Samơ̆, tal arăng bầu cử Nguyễn Văn Thiệu ngă tổng thống, ăt ñu msĕ msĕ mơh. Anăn anei Mi ƀuh, Mi mnăm lŏ dôk. Mi mnăm tŭ djiê. Chịu Mi rút quân. Mi rút quân anei tơdah Mi blah, ƀu mâo anôk quyền lợi kơ Mi ôh. Anăn Mi amâo čiăng blah ôh. Jăk hĭn Mi mdê mơh. Mi rút quân mơh. Hŏng Mi dôk djiê ti lăn čar, ti Việt Nam ti. Chịu arăng lač ñu thua mơh. Đăm lač ôh drei lač. Ih nao dua tlâo čô arăng thâo kral ih, leh arăng srăng đru ih. Ih nao sa čô ih arăng đru ih. Arăng mă mluk si drei ôh hŏ. Drei ih, ih dlăng leh. Ih pơmĭn nă. Tal Mi rút, chịu djiê khan ñu ti čar Việt Nam ti. Chịu ñu arăng lač kơ Mi thua kơ cộng sản. Kyua kơ tơdah Mi dôk blah, dôk djiê. Nanao mơh, anak ƀuôn sang ñu dôk djiê mơh, ƀu mâo klei tŭ yua ôh. Ƀu mâo giải phóng ôh. Ƀu mâo giải phóng cộng sản ôh. Nĕk ti ñu ngă Mi ƀuh leh. Arăng klei mĭn, arăng knhâo, arăng thâo mĭn, arăng ƀuh, arăng ksiêm dlăng, lăm arăng. Anăn kâo yăl dliê kơ anak ƀuôn sang drei. Čiăng drei thâo klă, drei ksiêm bi nik. Drei ksiêm bi nik. Êlâo hĭn drei čiăng thâo kral kơ drei pô. Êlan drei ƀat, bruă drei ngă. Amâo djŏ lŏ kâo mưč, amâo djŏ lŏ kâo mưč ôh. Yua kơ drei čiăng arăng đru drei lĕ, drei nao sa ai, sa klei mĭn, leh anăn sa kpul. Arăng ƀuh drei jing thâo khăp. Adŭm drei dôk hlăm čar Mi, adŭm drei dôk hlăm Canada. Drei dôk hlăm Phần Lan. Drei ƀiă thit đĕč. Drei ka thâo khăp mơh hdơ̆ng drei. Êjai lĕ kluôm dhuôm anak Đêga drei hlăm Tây Nguyên anăn. Drei kăn thâo kiă kriê leh. Adŭm anak Đêga dôk hlăm čar Mi, drei ka thâo kiă kriê mơh. Adŭm anak Đêga dôk hlăm čar tač êngao, drei ka thâo kiă kriê mơh. Êjai čiăng kiă kriê pă boh tỉnh Tây Nguyên anăn. Drei amâo mâo thâo khăp kơ hdơ̆ng ƀuôn sang drei. Drei amâo thâo čiăng kơ ƀuôn sang drei. Kâo lač kơ pă anăn. Adŭm anak Đêga dôk hlăm čar Mi, dôk hlăm čar tač êngao anei, drei ka thâo kiă kriê mơh. Tơdah drei thâo kiă kriê, anak Đêga drei. Drei amâo mâo ngă lu kpul ôh. Tơdah drei thâo kiă kriê. Ơ thâo yơh. Kyua kơ drei amâo thâo kiă kriê yơh. Drei mkŏ mjing kpul anei, drei mkŏ mjing kpul anei, drei bi blah hdơ̆ng drei. Drei bi mdjiê hdơ̆ng drei. Drei bi rai hdơ̆ng drei. Arăng kăp dôk ti tlôn, arăng kăp tlao pah kngan arăng. Ơ thâo yơh. Arăng hơ̆k arăng. Yuăn yua mă kơ drei sa prăk. Drei ngă mơh. Lao yua mă kơ drei sa čar ƀĭng keo, drei nao mơh. Kor yua mă kơ drei sri kan čin, drei nao mơh. Djăp mnuih arăng yua mă drei ai mang. Arăng yua mă kơ drei. Mnơ̆ng điêt thiêt, drei nao mơh, drei hlue mơh. Leh drei lui ƀuôn sang drei. Samơ̆ klei blŭ, bruă ngă drei lač khăp kơ ƀuôn sang drei. Samơ̆ dah mơ̆ng klei truh, drei amâo thâo kral ƀuôn sang drei ôh. Drei klư̆ drei dlăm yơh. Anăn kâo mni lač jăk jih jang ayŏng adei, anak ƀuôn sang, anak Đêga drei čiăng drei thâo kral klă. Klei truh, nanao nanao yơh kyua anăn drei. Kyua kơ drei ngă bruă ka mâo klei sĭt ôh. Lu leh kpul anei kâo sĭt, kpul anei kâo sĭt, kpul anei kâo sĭt. Samơ̆ anak Đêga dôk krư̆ nanao. Amâo mjưh, amâo mdê. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ktang. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ rai. Anăn drei ƀuh yơh. Arăng amâo mâo huĭ kơ drei. Yua drei nao pơ quốc hội Mi tơ. Yua drei nao pơ quốc hội Prăng tơ. Kpul drei điêt, drei dua tlâo čô. Arăng amâo huĭ kơ drei, Yuăn amâo huĭ kơ drei. Yuăn amâo mgê kơ drei. Yuăn amâo mjưh klei ñu ktư̆ juă ñu ngă sat kơ djuê ana drei. Anăn kâo mni lač jăk jih jang ƀuôn sang drei. Drei ksiêm drei dlăng. Si ngă Yuăn mjưh leh hĕ. Yuăn mdê leh hĕ, Yuăn amâo mdê, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ktang. Kyua kơ drei amâo mâo klei mguôp. Drei amâo mâo klei khăp hdơ̆ng djuê ana drei. Drei amâo thâo khăp hdơ̆ng djuê ana drei. Arăng lač ƀiă drei ăl, arăng lač ƀiă drei klah phung, arăng lač ƀiă drei mkŏ mjing kpul drei pô. Pô drei ngă kpul yơh drei ngă. Pô drei ngă bruă kđi čar anăn drei ngă. Drei ngă bruă kđi čar, drei čiăng kơ mâo klei êngiê. Amâo djŏ drei čiăng ngă khua hlăm čar Mi ôh. Mi arăng mâo leh lăn čar, arăng mâo khua leh, arăng amâo brei drei ngă khua kơ lăn čar Mi ôh. Tơdah ih ngă khua, kpul anei ih ngă khua ih, kpul anei ih ngă khua ih. Ih kiă kriê mă dua tlâo čô. Ih amâo dưi kiă kriê knŭk kna Mi ôh. Anăn kơ arăng drei bi mguôp. Tơdah hlei pô čiăng ngă khua anăn, drei bi mguôp sa ai. Leh anăn drei mâo klei êngiê lăn čar drei. Arăng, ƀuôn sang drei srăng ruah drei ngă khua. Mi amâo brei drei ngă khua lăn čar Mi ôh. Anăn kâo mni lač jăk jih jang ƀuôn sang drei, tơdah djŏ drei mă, tơdah soh drei lui. Drei dlăng ƀuôn sang drei djiê rai luč ti nao amâo mdê, amâo mdê. Anăn kâo mni lač jăk lu.